Пу кӧзідіг минің улуғ нимес тема. Хайди алыптығ нымахтар сығарға кирек интернет тасынаң. Но кинде дее хайди сығарға, мында пілдістіг, производство уже иртіріл парған, таптал парған технологиялар, че интернетте хайди сығарға кирек. Мағаа аңызы чӱрекке чағын, аннаңар мында кӧзіт пирерге сағынчам пір кӧзідім. Мин пеер дее ол нимеге морсчам, сынап чоохтаза, я, кӧріңер. Пу Новосибирсктегі библиотекада чаҷын киндезі, таңмалапчам, пу чаҷын киндезін PDF форматы, я, иптеп салғаннар библиотекада ӱнетін программа хоостыра. Кӧріңер, чаҷында киндезін интернетте иптіг поларға чарир. Мин чӧпсінчем пу нимеге. «Ай-Хуучин» хакас тілінең алыптығ нымағы сыххан, я, кӧріңер, ол улуғ тоғыс, пілдістіг мыны иткен кізілер, я, «Ай-Хуучин» 97-ҷі чылда сыхханча, кӧріңер. Пістің алынҷа сайт чоғыл. ХакНИИЯЛИ-да дее алынҷа сайт чоғыл. ХакНИИЯЛИ ол пістің ӱнетін наукаҷа андағ учреждение, а наукада тоғынчатхан оңдай ол хайди-да чуртаста поларға кирек, мин санапчам. А ноға-да пӱӱнгі туста наукадағы чон ағаа хабылбинча. И мин кӧзіт пирерге сағынчам, хайди наукадағы чон постарының сайттарына хайди книгаларын сығарарға кирек интернет тасынаң, я. Пу, а дальше интернет-технологиялары, кӧріңер, но ниме зе мында иптіг. Пу PDF форматта даа кӧрзе, че зе мында прай хығыр поларға чарир, пу прай нимелерні, эффект, анаң пу кем киндені хазырып ӱгренмирген чығарға прай мыны піди хазырып, хазырып, хығыр поларға чарир. 506 страница, кӧрім, ялзамында кӧрчезер, я, пірее 58 страницаны алып полдыбыс, я, пазып 58 страницаға чит полдыбыс. Ам ікінҷізі, но ниме зе мында хынығ. Мында пар приложениелер. Мына, я, ӱнніг приложениелер. Ӱннендірген нимелер олар, мына пластинкалар. Ол пластинкаларны мында истіп аларға, тыңнап аларға чарир, мына. Ну, пу минің мында программаҷах килістіре чоғыл, ниме, пу флеш нимені тоғындырҷаң чізе. Че мыны прай браузерде иптеп иді, ниме полза, ол истіп тыңнаҷаң нимелер. Пында тіріг ӱнні, ниме, тыңнап аларға чарир, кӧріңер, ам. Пу «Алтын чӱстің», я, халғанҷы фрагменттері. Олар аны ютубха кир салғаннар, ол материалларны, и ютубха сылтағ пиріп, аны олар турғыс салғаннар, ссылкалар ютубха. Пірсінең чоохтаза, ниме, мында ӱні пар, кізінің ӱні, чатхан ойнаан оңдайы пар, я, паза страницалар. Тілбестені. Мына вот піди сығарарға кирек, мин санапчам, чаҷынға, киндел парған чаҷын технологияға кирек парған алыптығ нымахтарны. Піс сағам піди дее омзынминчабыс, ну, Новосибирсктегі пу библиотека, Новосибирсктегі библиотеканың сайты ол. Ана кӧрчезер, пу НГОН, Новосибирская государственная областная национальная библиотека, Новосибирская библиотека, хайди-да тіп пар, я. Пу библиотека сайты, пу наука учреждениенің сайты нимес. А пістің ХакНИИЯЛИ-да мындағ сайт поларға кирек. ХакНИИЯЛИ-да кем аны иді кирек, аны иді кирек фольклор, пу сурығны турғызарға кирек фольклор ӧмезінің пӧлиинде тоғынчатхан кізілер, аны кӧдірерге киректер, олар чоохтирға киректер чонға, пу хығырарға кирек, читірерге кирек пу идея. Ну вот, пу сағыснаң мин, ниме, полған эфирді тигі кирек, я, ам айманчам позымның кӧзідімі. Сибдей Том сірернең хада полған, мин санапчам, пістің итчең нимелерімде кӧп хакас культуразында, уламох алыптығ нымахтарда. Сірернең хада полған Сибдей Том, паза тоғасханҷа.